Агууехэ дайнай илалтаһаа хойшо 51 жэл үнгэрбэ. Теэд тэрэ шуһата дайнай сууряан мүнөө болотор соносоһоор. Ушар гэбэл эндэ һая Сэбээн-Доржо Ламжаповай гэр бүлын абдар соо хэдэн жэлэй туршада хадагалагдажа байһан фронтын бэшэг олдожо, тэрэ бэшэгэй авторнууд элирбэ. Энэ бэшэг 1942 ондо бэшэгдэһэн байна. Саарһанай багахан хэлтэрхэй дээрэ карандашаар бэшэгдэһэн байха юм. Энээхэн бэшэгые гурбан сэрэгшэд бэшээ. Нэн түрүүн сэрэгшэн Даша Дарижапов бэшэнэ. Бидэ гурбан суг дайнай газарта Харьков можын Приколодная станциин дэргэдэ ябанабди. Передовой фронт хүрэжэ, дайсадаа бута сохёод бусахабди гэжэ бэшэнэ. Тэрэнэй удаа Абарзада Дагбаевай бэшэг. Гэртэхиндээ мэндэ, абгайнартан мэндые хүргыт гээд Абарзада Дагбаев латаар бэшэһэн байна. Эгээл һүүлдэ Шулуун-Эрдэни Дымбрылов гэжэ сэрэгшэн ородоор бэшэнэ. Будем бить врага до последней капли крови, до последнего дыхания. Харин энэ бэшэг бэшэгшэ гурбан нүхэдэй нэгэниинь лэ гэртээ бусаһан байна. Энэ гэбэл Абарзада Батоевич Дагбаев. Пока мы трое вместе, но очень близок день расставания. Дорогие друзья, даю вам свои честные командирские слова, что буду драться с оккупантами до последнего дыхания. Гэнтэ лэ июниин юһэнэй үдэр лэ немец наступлениедэ ороо гэжэ юм болбо. Одоо лэ не по. Обычно, ну, 45 километр тээ али даа, передовая. Эдэ лэ оройдоо не по бомбилгабди даа. Ай-яй-яй, оройдоо бүри бүтэхэгүй. Иигээд лэ манай зенитчүүд, зенитхэнүүдтэйбди. Тэрэ зенитчүүд буудаха, буудаха. Буудаһан хомынь урда тэнь гү, али хойто тэнь гү, тэрэжэ даа юм гү, али доодо тэнь тэрэ даа юм гү. Орой самолёт унаха юм байхагүй. Зургаараа бомбиһаад ошодог. Тиигээд тэрэ рабочий батальон үгөө. Рабочий батальондо зургаа-долоон зуу олон абта. Тиигээд тэрэ юу, юундэ самай состав үгөө, хоом порожняк үгөөшье. Грузигаа гээд даа, тэрэ рабочий батальон. А немец дүтэлжэ ябана тэрэ уже. Уже буугай хамаг уже тойроод хүрдэг яажана. Хэдэн хоёр-гурбан состав грузигаад лэ станция, Купянск узловая станция эльгээдэгбди. Тиигээд лэ эльгээд, һүүлшынь арбаад вагон, военторгын хоёр вагон грузигаад лэ байтарнай немец дүтэлөө даа уже. Таба-зургаан зуугаад метр уже ерээд ябана. Тиигээд лэ бэшэ паровозто юу, поездто һуугаад лэ дараабди даа наашаа. Манай передовойн солдадууд тэндэ хүшэр ерэһэн. Тэрэ склад соо орходо юумэ үтөө юм болохоб даа. Өөдөө эдеэ уухагүй ябаһан солдадууд даа. Тэрэ цэлэ склад архи юм даа. Тэрэнь бомбижал байха, буудажал байха. Тэдэшни нөөхи перелечение боложо ябаад лэ, нөөхи лэ уугаалһан, уугаалһан юм даа. Одоо хилуулжа мэдэнэ ба. Бэшэ даа, гараабди. Абарзада аха Даша Дарижаповтай суг байлдаанай газарта ябалсаһан байна. Нэгэ үргэн мүрэниие хамаржа гаталха бэлэдхэл боложо байһан үе һэн ха. Онгосо халануудаа бэлдээд, Абарзада аха ротын командир ябаһан тула ойр зуура штаб руу ошоһон байна. Тэрэ үедэнь фашистнуудай снарядууд тэһэржэ, Даша Дарижапов нүхэрынь наһа бараһан байна. Үсэгэд угаһан леплага манда ошоод дайралсаа. Тэдэнь тэрэ давай би намайгаа зургаан лодка үгөөд, ханаалдаа хэм, хэнин, а, урдань нэгэ полк гараһан байгаа. Мүнөө полк баруун маяг хаяа. Донец гэжэ голой. Тиигээд үглөөгүүр үүр сайжа байхада командирнай ерээд, далан бүриин тоншожо байна. Дагбаев, молодец гэжэ. Эсни орден Красного Знамени юухэн дүүрэн байха болохо даа гэжэ һанажа байна. Шоошо даа гээд тэрэ эдеэ һууха ерээ. Бэшэ үлэһэн хүүгэдни, нэгэ лодкадамни прямое попадание болошоо. Тиигээд лэ бэшэнээ абаад лэ тэрэ һууха ерээ ошожо ябахадамни, Дарижапов Дашатай дивизи, отдельный саперный батальон байгаа. Тэдэшни ямар юм гээшэб, үнөө тэрэ урда хада. Мүнөө газартал лэ нөөхи тэрэ мантан лэ отхыш ерээ, Алмур дээрэ хэмшта. Ой соогуур лэ ерэжэ ябаал даа. Тэндэ хуу тон хууль болоод абаабди. Теэд би тэндэ ошоод, кухнидаа обедлоод, унтааб. Үшөө ерээ, ехэ юм харин. Хуалуулжа. Тэрэ сайран таньяас дээрэ. Биш мүнөө газарай мүшхэл. Шулуун-Эрдэни Дымбрылов штабай тусхай даабаряар ондоо фронт эльгээгдэһэн юм. Тиимэһээ гурбадахи нүхэрэйнгөө хуби заяае Абарзада аха мэдэнэгүй. Теэд «Ватаа» гэжэ газетэ юм даа. Тэрээндэ бэшэһэн байгаа. Битэн бэрисгэн бэр хүртэр асаргаад хатир хялья яах. Бол мүнөө байха юм яах. Погибли смертью храбрых сыны украинского народа, старший лейтенант Хынхамда. Вот так. Сын татарского народа, старший лейтенант Халиулин гэжэ лэ хабарна. Сын монгольского народа Дарижапов Даши, не посрамили чести советского офицера гэжэ. Иимэ характеристикатай газетэ гараһан. Шулуун-Эрдэни Дымбрылов яа? А тэрэ бомбын ехэл, запасной полк хашад, хорой долдоо. Энэ бэшэгэй хуу ород тэрэ тараа. А, тараа. Дари бэшэгэй, ташаа бэшэгэй ябаад ятаа. Тэрэ 43 оной зун болотор курсдо байгаа хилдэр. А Дымбрылов тэрэ эртэ тараабди. Иимэл даа. Энэ бэшэгэй юу хаа. Эш геройско ябаһан лэ даа. Шулуунаа мэдэнэгүйб, но геройско ябаа. Мүнөө таби гаран жэлэй үнгэрһэн хойно Абарзада аха өөрынгөө бэшэг гансата танингүй байшоо. Харин һүүлдэ уншаһаар һанажа баясаа, уйраашье. Хэды хоноод Илалтын 51-дэхи ой тэмдэглэгдэхэнь. Һайндэрөөр, хүндэтэ Абарзада ахай. Нүгөөдэ нүхэд сэрэгшэдэйтнай бусаагүй байһанда харамтай. Теэд Илалтые дүтэлүүлжэ, буряад арадайнгаа нэрэ хүндые унагаангүй алба хэжэ, энэ болотор мэндэ ябаһантнай аша үреэ буянгаар баян байһыетнай гэршэлнэ бэшэ аал. Ута наһа эдлэхэ болтогойт, хүндэтэ Абарзада ахай.